আমার তা যে বিজনেস মাইন্ডেড মানু তা যে, মানে আমার জাতহানর মাঝে বহুত কম আছি। বা লাজ পেইতার যেমন আমি। যেমন বেয়াপা ওই দুগই মানে মিলিয়া যেমন দোকান আহান খুলিক, বা মুনি মানু আই খুলিক, আমার মানে অনেক সময় মানে লাজ পানা আহান অর। মানে কিসে মানুয়ে কিতা মাত। কোয়েশ্চন তাই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সোসাইটির মেল ডমিনেটেড যেহান এরে টেন্ডেন্সি এহান আছে তা, নাম্বার ওয়ান। যদি আছে, এহানাত্ত ওভারকাম করানির থটহান কিহান? ওহানি মাতুরিতা নাই, আমার ট্যালেন্ট উতা যেবাকা আমি শোকেস করিয়ার নাই। যেমন আমি তে পয়লাতে আমার তে হানতে হাইলাইট না অসিল নাই। যে বেয়াপার পাঙ্কাল খুলানি পিছেদে, যে মানু হারপানি অকরলা যে তানু এহান করে পারতারা। আমি কই গভর্নরগল গিয়া উনাইলাঙগা গিয়া, আমার সম্বন্ধে গিয়া টটরলাঙগা গিয়া। আমার বেয়াপা, আমার মোর মানে জালকাও আছে। তে পুরা মানে ইকোনমিক্যাল অ্যাডভাইজার গো, পিএম গো, প্রাইম মিনিস্টার গো। উতা মানে হাইলাইট না অসি। হাবি হানতে হয় না মানে তারা। যেমন, মানে সোশ্যাল মিডিয়া মাঝে অনেক গো অ্যাক্টিভ হানতে যেমন, আমি অ্যাক্টিভ হানতে যেমন, আমার সম্বন্ধে মানে হারপাসি। কিন্তু হাবি হাইলাইট না অসি। রাইট। হ্যাঁ, আমার মাঝে আমার বেয়াপা একদম টপ লেভেলর পুরা মানে আর্মি অফিসার আছি। বেয়াপার পাঙ্কাল এনজিওগলো দিদিগাছির নেক্সট কিতা প্রজেক্ট আছে, আমার বেয়াপা এতারেলো? এরে আমি বেয়াপার পাঙ্কাল এহান মানে গত মানে 2019 আমি করলাঙ গো গ্রুপ হান হিসাবে, 2021 এ রেজিস্টার্ড করলাম। এবাকা মানে আমার তা 5 বছর হইল হাবিতা মিলিয়া, 3 বছর তে রেজিস্ট্রেশন তা ক্রস হইয়া হদিল। গিরিগিথানি, সমাজ আহান বা ঘর আগ ঙাল করানির কা বুলিয়া, ডেভেলপমেন্ট, উন্নতি করানির কা বুলিয়া, আগবাড়ানির কা বুলিয়া, নারী শক্তির বহুত প্রয়োজন। ও নারী শক্তি অহান বলি পাঙ্কাল অইলে আমার সমাজহান, আমার ঘরগ আগবাড়িয়া যারগা, উন্নতি অয়া যারগা। গিরিগিথানি, এহান হাব্বিয়ও হারপাসি, হাব্বিয়ও দেখেছি, জ্ঞানী গুণী ব্যক্তিয়ে মাতিয়া আহেছি। অহাল্লো গিরিগিথানি আমার সমাজর যেতা নারী শক্তি আছে, তানুরে উচিত মর্যাদা দেনি থক। আজি মোর গেস্ট গো, আমার কমলস টিমহানার গেস্ট গো, নারী শক্তির অন্যতম উদাহরণ আহান। এই গিথানকে গো, গিথানকে 1998 এ মিস বরাক টাইটেল অহান জিতেছে গো, পাসে গো, বারো 2018 এ Women Photographer of the Year, ও খিতাপ অহান, ও টাইটেল অহান পাসে গো গিথানক ত্রিপুরাত্ত। গিথানক অনুভা সিনহা। গিথানকর আজিকালি নুয়া কো সোশ্যাল মিডিয়াত আমি একটিভিটি আহান দেহানিত যিয়ারগা, যেহান নাকি বেয়াপার পাঙ্কাল বুলিয়া হাব্বিয়ও দেহে থাইবাই গিরিগিথানি, ও এনজিওগর থ্রো গিথানকর টিমহান হংকরিয়া, ও টিমহাল্লো আমার সমাজর যেতা বেয়াপা আসি তানুরে মুঙে দিয়া এই গিথানকে গই হবা হবা কাম করিয়া যিতারাগা এহার কা বুলিয়া গিথানকরে আমি থাকাত দিয়া আমার আজিকার পডকাস্ট খণ্ডহানাত দিদিরে মি স্বাগতম জানাউরি বারো হমা থাইল দিদি। থ্যাংক ইউ। দিদির সংক্ষিপ্ত পরিচয়হান আমার অডিয়েন্সরে দিলে হবা ইতে। মি এমনে হোম মেকার আগো, বারো মি সব সময় মানে সমাজর লগে কাম করানিহান মি আগেত্ত মনাউরি আর কি। হানতে মি যেবাকা পুরী জেলা কালেত্তই মি আমার জাতর যত ইয়ে আছে, উতার মাঝে মি পার্টিসিপেট করেছু। জাতর আন্দোলনর মাঝে, বানুমুনির মাঝে রাস্তা রুকো আন্দোলন, আস্তা রাতিয়া না ঘুমজিয়া। উসাদে আমি করেছি। উতার পিছেদে মি বিয়া অনার পিছেদে ত্রিপুরার মাঝে আইলু, আগে মি শিলচরে আসিলু। ত্রিপুরার মাঝে আইলু, আয়া, পিছেদে মি ফটোগ্রাফিহার মাঝে মোরতা ইন্টারেস্টহান গেলগা, উহার মাঝে ব্যস্ত ইয়া থাইলু। উতার পিছেদে ফটোগ্রাফি করানির কারণে মি বিভিন্ন জাগাত গেলুগা, আমার লগে তিলইলুগা, ফ্রেন্ডস অইলা। পিছেদে মি চিন্তা করলু কি আমি নিজর আমার মানুর কা বুলি আমি করিক। উতার মাঝে মোর এই জার্নিহার মাঝে, সোশ্যাল মিডিয়া জার্নিহার মাঝে মৌসুমী সিনহা, আমি 2011 এ একসাথে আমি আমার লগে পরিচয় অইলি। তেইগিতাই আমি বেঙ্গালোরে গিয়ে আমি মিট আপ হান করলাঙগা। উসা করতে করতে লগে তেই মোরাংত বয়স অনেক কম আছে। কিন্তু আমার দুগি মাই বহুত হবা বন্ডিং আহান অইল। আস্তে আস্তে আমি টটরতে টটরতে তেইগিতাই মিলি আমি এরে 2019 এর মাঝে আমি বেয়াপার পাঙ্কাল এহান খুললাং তা এজ এ গ্রুপ আহান। কিন্তু 2019 করতে করতে আমার তা দেহিয়া তা যে আমার বেয়াপা তা সমুদ্রহান দেখি আগর পিছে আগ হমানি অকরলা। হাবিত্ত জিঙে সারপ্রাইজিং আহান অইল তা প্রত্যেক গো বেয়াপা এমাটিক এডুকেটেড, এমাটিক ট্যালেন্টেড বেয়াপা আছি। উহান দেখি আমি এমাটিক হারৌ অইলাং, পিছে আমি বিভিন্ন এক্টিভিটিজর মাধ্যমে হাবিগিরে ইনভলভ করলাং, বা আমার তা কোভিডহান আরম্ভ অইল। কোভিডহান আরম্ভ অনির কারণে আমি কিতা করলাং বলে তা বিভিন্ন হুকাং কাং এক্টিভিটি করলাং। যেহানর মাঝে আমি হাবিগিরে এনকারেজ করলাং যে তোমার নিজর নিজর যেতা ট্যালেন্ট আছে নাই, উতা শোকেস করানিকা। হানতে যেমন গাঙরেদে ভিতরে যেতা আসিলা, বারো যেতা খানি আহান নিজ নিজ বন্ধ করিয়া থসিলা, বিয়া করানির পিছেদে, বহুত ট্যালেন্টেড, এডুকেটেড জেলেই শৌ আসি। চাকরি করতারা মেট্রোপলিটন সিটির মা থাইতারা, that is a different story। কিন্তু যেতা ভিতরে গিয়া আসিগা, মানে রিমোট এরিয়ার মাঝে বা সাধারণ ইয়া আসি নাই, আমি যেমন এতা আমি তানুরে এনকারেজ করে করে বিভিন্ন অ্যাক্টিভিটির মাধ্যমে আমার ফিজেত এহানরে বানা পানি, আমার ফিজেত এহানরেলো প্রাউড ফিল করানিহান ট্রেনিংহান আমি করিলাং আর কি। পিছেদে বিভিন্ন আমি কম্পিটিশন থইলাং, যেমন ফিজেত কন্টেস্ট করলাং, পিছেদে ইনাফি মেকিং কম্পিটিশন করইলাং আর কি, কোভিডর টাইমর মাঝে। যেবাকা হাবিহান বইয়া আছি, কিসাদে আইডল টাইমহানরে কিসাদে মানে কনস্ট্রাকটিভ কাম আহানর মাঝে আমি ইয়ো করতাঙাইতা, বারো আমি বেয়াপাতা হাজলে হবা পেয়ার, ফুতি পিদি আগই যদি কুনো এপ্রিশিয়েট করতারা, আমি নিয়ামপারা হারৌ ইয়ার, হানতে আমি আগই আগরে এপ্রিশিয়েট করে করে এমাটিক পজিটিভিটিহান আমারতা আহিল আর কি। হানতে উহানরকা আমারতা এমাটিক মানে ইয়োহান আহিল, আমি আগর আগর বন্ডিং উহান বহুত হবা ইল। আস্তে আস্তে যেমন কোভিডহান খানি খানি ইয়ো নিয়ো করলো। পিছেদে আমি ইয়ো করলাং যে এহান NGOর মাঝে আমি ইয়ো করিক, উতালে NGOর মাঝে করলে মানে গভর্নমেন্টরও খানি সাহায্য পেইতাঙাই, বারো কনস্ট্রাকটিভ ভাবে হবা করে কাম উতা করে পারতাঙাই আর কি। হানতে এহানাত গিথানকরাংত মি এহান হারপানি মনেইতৌ। এরে NGOগো যে ওপেনিং করলাই বা রেজিস্টার করলাই, এহানর পিঠিত থটহান কিহান আছিল, নাম্বার ওয়ান। সেকেন্ড, এরে বেয়াপার পাঙকাল নাং এহান কিসাদে কার মাইন্ডগত আহিল? কিয়া বুল্লে মোরতা বহুত হবা লাগে নাং এহান। হানতে এহার বিষয়ে খানিক এক্সপ্লেন করে দিবা। আমি পয়লা মনেয়াছিলাং যে, মানে যে বেয়াপার ফিজেত বুলিয়া থইক বুলিয়া। পিছেদে বেয়াপার পাঙকাল এহান, আমার মানে মোর দিদির পুতক আগো আছে। তাহলে বিশাল সিনহা, তা মানে পাঙকাল মানে শক্তি, নারী শক্তি, তা মানে সাজেস্ট করলো আর কি। হানতে পিছেদে আমি হাবিহানে উহান মানে পয়লা পয়লা ইয়োহান করলাং, বেয়াপার পাঙকাল উহান। বারো NGO করানির কারণ উহান অইলতাই, মানে যে কোনো জিনিস আহান না প্রফেশনালি নেনা। আজি মানে আমার মানে মালঠেপগো ভিতরে আমার মানুরতা মানে ইয়োহান অইলতাই, আমি বহুত রিচ কালচারহান। আমি নিজর তার মাঝে, নিজর মাঝে আমি কমফোর্টেবল ইয়া থানা মনেয়ার। আমি উহান মনেয়ারতা যে উহান গ্লোবালি মানুয়ে হারপাকা যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া জাত আহান আছি, উহান গ্লোবালি হারপাকা। উহান কিসাদে হারপিতাই? উহান হারপানি কইলে আমারতা সোশ্যাল মিডিয়ার মাঝে এমন পপুলার প্ল্যাটফর্ম আহান হংকরানি লাগতই। হংকরানি যেহানর মাঝে যে অন্য জাতর মানু, অন্য দেশর মানু, উতা মানে হারপানি যেসাদে। কিয়া বুলতে আমি রিসার্চে আমি হারপাসিতা যে Bishnupriya Manipuri less than 3 lakhs population only। মানে এক্সটিংক্ট ইয়া যিয়ারগা। এহান যদি আমি UNO মাঝে যদি ইয়ো করিয়ার তা আলাদা ব্যাপারই আছে। আমার মানে গভর্নমেন্টেত্ত আমি যদি মনেয়ার, আমারে মানে হাইলাইট করানি লাগতই। হাইলাইট আর কিসাদে করানি বুল্লেতে, আমারতা মালঠেপগর মাঝে, সিংলুপহানর মাঝে যদি বাধিয়া থাই, বারো যদি দলাদলির মাঝে যদি আমি ব্যস্ত ইয়া থাইয়ার, উগই উতা করলো, উগই এতা করলো, উগই এহান করলো, অসতা করলো, যদি আমি উতালো ব্যস্ত ইয়া থাইয়ার, মানুরে জাজ করানিলো যদি ব্যস্ত ইয়া থাইয়ার, তে আমি ডাঙর উহান করে নুয়ারতাঙাই। আমারতা অইলতাই মানে গ্লোবালি গিয়া মানে রিচ উহান গিয়া ফৌনিকা বুলিয়া আমারতা ব্রড মাইন্ডেডলি আমারতা কাম উতা করানি লাগতই। বারো আমার জাত এহান মানে এমাটিক রিচ কালচার, কিন্তু আমারতা মানে বেলটিকে খেয়া ঘুমজানির হেবিট উহান আমারতা আছে। উহান মোরতাও আছে, মি মনাউরি। কিন্তু মানে আটাল পানিহান নেই করানি। হানতে আমি মানে বেয়াপার পাঙকালর মাঝে হানেই মানে স্লোগান আহান থসিলাং যে খিরিং খিরিং করিক। খিরিং খিরিং করিক মানে অলওয়েজ মানে সুপার অ্যাক্টিভ অনা আর কি। তি লাইফর মাঝে তোরতা মানে চয়েস দুহান আছে। তি আটাল পেয়া একদম রিল্যাক্স করিয়া তি খেয়া পিয়া জরম অসত, জিংতা ইয়া মরিয়া যাগা। আরাক আহান আছেতা তি হার্ড ওয়ার্ক কর, নিয়ামপারা কাম কর, খিরিং খিরিং কর, তোরাংত মানে এনার্জি উহান নিকুলানি, তোরাংত উহান অরা উহান থানা যে তোরাংত মানে দেহিয়া এনার্জি উহান ফিল করানি। উতালে তি না এমাটিক নিয়ামপারা কাম করে পারতেই, তি আরকউ কতগরে তি মোটিভেট করে পারতেই, ইন্সপায়ার করে পারতেই। উতালে আমি কাম উহান করতাঙাই বুলিয়া আমি এহান কিতা করলাং বুল্লেতে আমি গ্রুপ ফর্ম করে করে কাম করলাং। যেমন স্পেশালি আমারতা শিলচরর মাঝে আছি, দুল্লভছড়ার বেয়াপা টিম আহান আছি, কৈলাসহরে টিম আহান আছি, আগরতলার মাঝে আছি, দিল্লির মাঝে আছি, কলকাতার মাঝে আছি, আমার টিম আছি। হানতে আমিতা মানে কোঅর্ডিনেট করে করে মিয়ে মৌসুমিয়ে, তেইও এডমিন আগো, মিও এডমিন আগো, আমার দুইগি এডমিনগি। পিছেদে আমি কাজ যেবাকা NGOগো যেবাকা খুললাং, আমি ত্রিপুরার মাঝে করলাং, NGOগো রেজিস্টার্ড করলাং, উবাকা তেই সেক্রেটারিগো, মি প্রেসিডেন্টগো, এজ এ আমি কোঅর্ডিনেট করে করে কাম করিয়ার। বারো আমি সেইং এহান আমি বদলা দেনা মনেয়ার যে সবসময় মাততারা যে বেয়াপা কত আকসারা থানা নুয়ারতারা। আমি একদম জবর হবাই আছি, একদম হারৌ ইয়া, আগরে আগরে তারিফ করিয়া আমিতা একদম হারৌ ইয়া আছি। মানে আমি সবসময় বুস্ট আপ করানি মনেয়ার, খিরিং খিরিং করিক, সাথ হবা ইয়া জরক জরক করিয়া নিকুলানি, গ্লো আহান নিকুলানি, নিকুলিয়া কাম করিয়া নাং করানি, সমাজর নাং করানি। সমাজর নাং উহান কিসাদে করতাঙাই বুল্লে, আমার যে ট্যালেন্ট আহান আছে মানুর যদি, এগো পারি দিগো, কইনাগো যেবাকা আমিগা চানাকা যিয়ারগা, উবাকা উগর পুরা গুণ উতা বিচেইতাঙাই, উগর ব্যাকগ্রাউন্ড উহান চেক করিয়ার, হাবিতা চেক করিয়ার, গুণ উতা আমি হাবি চেক করিয়ার। চেক করিয়া উদে কইনাগরে আনিয়া আইতাঙাই। পিছেগার দিনে কিতা ইতই? কইনা বহগ, ঘরর বহগ, ঘরর ভিতরে থাক। তেইতা যে কিতা হপন আছে, তেইতা যে কিতা কিতা ট্যালেন্ট আছে, তেইতা যে কিতা মনেইরি, তেইতা ড্রিমস কিতা কিতা আছে, উহান যদি আমি ফোকাস করিয়ার কইনা উগোর মাঝে, because she belongs to another family। তেই পুরা আলাদা ব্যাকগ্রাউন্ড আহানলো তেই আহেসেগো নাই। তেই আলাদা ব্যাকগ্রাউন্ড আহানাত্ত আহেসেগো নাই। হানতে উহানও আমারতা মানে তেইর উহান সম্বন্ধে হারপেয়া, আমি যদি তানুরে মানে বানা পেয়া যদি ইয়ো করিয়ার, তে ঘর উগো মাঝে ট্যালেন্টর অভাব না ইতই, গ্লোবগর মাঝে, ঘর উগো মাঝে উন্নতি করে করে আগবাড়িয়া যিতাঙাইগা। বারো সমাজহান উসাদে করিয়া, ঘর আগো যদি উন্নতি অর, লেইকিহান উন্নতি ইতই, লেইকিহানত্ত উন্নতি ইলে সমাজহান, দেশহান, বিদেশ পেয়া ফৌনি পারতাঙাই। আমারতা একদম হাই রিচ অনা লাগতই এহানে। দিদিয়ে মাতলে কথাহান, মি স্টার্টিংএ যেহান মাতলু, বেয়াপারে উচিত মর্যাদা দেনির য়ারিহান দিদিয়ে মাতিরিতে অ্যাকচুয়ালি। কিয়া বুল্লে আমি দেখিয়ার আমার সমাজে যেতা কালচারাল প্রোগ্রাম অয়া যারগা, উপেইত বেয়াপার রোল বহুত কম আছে, মি দেহুরি। হানতে এহানরে দিদিগাছি ইনভলভ অয়া, আমার বেয়াপারে কিসাদে ইনভলভ করানিরকা বুলিয়া চেষ্টাহান করানির প্ল্যান আছেতা? যদি আছে, তে কিতা আছে? উহান আমি কতদিন আগে আমার সাহিত্য সভাত্ত আমারে মানে এওয়ার্ড আহান দিলা। উপেই স্মৃতি কুমার দাও আমারে উহান মানে আমি মাতলাংতা আর কি। আমি সাজেস্ট করলাংতা যে যেবাকাও যেমন মহাসভা হোক বা বিভিন্ন রকমর কমিটি হোক, হ্যাঁ, উতার মাঝে 50-50 উহান অনা লাগতই, যদি জেন্ডার ইকুয়ালিটি মাঝে আমি বিলিভ করিয়ার। এবাকাকালতা নিউ জেনারেশনহান চলেছে। 50-50 মাঝে ইয়োহান থানা লাগতই। উইমেন ইলতাই 50, মেন ইলতাই 50। উতার মাঝে এহানও চিন্তা করানি লাগতই যে আমারতা, আমি মনে অর যে ইয়োহান, মানে ব্রিজ আহান তৈরি করানি, younger generation and the older generation। মানে ব্রিজ আহান না থানি আর কি। নুয়া জেনারেশন উতারাংত আমি নুয়া নুয়া টেকনোলজি, নুয়া নুয়া ইনফরমেশন, সোশ্যাল মিডিয়ার সম্বন্ধে আমি হারপেইক, হ্যাঁ, সোশ্যাল মিডিয়ার সম্বন্ধে আমি হারপেইক। বারো ওল্ডার জেনারেশন, আমার যেতা রুট উতা আছে, আমার যেতা কৃষ্টি কলা যেতা আছে, আমার যেতা ট্রেডিশন আছে উতারে আমি তারাংত গ্রেসফুলি ইজ্জত দিয়া হিকিক। Right. Equally, respect should be reciprocate. আগরাংত আগই রেসপেক্ট তেইও করানি লাগতই। মি বুজনগো, মি হাবিতা হারপারি, তি চুপ থাক, উহান নাইতই। মি মুনিগো, তি জেলাগো, মুরো ফুতি দিয়া পিঠিয়েদে বইয়া থাক, উহান নাইতই। তি এবাকা গরর যদি বিচার আহান যেবাকা বইয়ার নাই, গরর মাঝে সিদ্ধান্ত আহান দিক লই বুলিয়া, উবাকা বহকগরে ইকুয়ালি পার্টিসিপেট করানিকা এলাও করানি থক। যেহান মি কুনো সময় আহান ফিল করেছিলু যে মিও যদি ইনভলভ ইলুইসতে, মিও হবা সাজেশন আহান দেনা পারলুইস। কিয়া বুলতে মিও তে দেশ বিদেশে মিও গেছুগা, মিও এডুকেশন মিও লসু, মিও মি হারপাউরি যে এহানর মাঝে যে হবা মি ক্রিয়েটিভ আইডিয়া আহান দিতে পারে। বেয়াপাগরাংত হবা আইডিয়া আহান নিকুলতে পারে। আজিকালি দেশে বিদেশে চান্দগর মাঝে পেয়া বেয়াপা গিয়া ফৌছিগা। আমারতা মুরো ফুতি দিয়া পিঠিয়েদে বইয়া থাই। What is this? আমি উন্নতি করতাঙাইতা কুম্বাকা? আমি হাব্বিরে লো যৌথভাবে, younger generation, older generation, male, female, হাব্বিগিরে লো সম্মান দিয়া বানা পেয়া, হাব্বিহান আগবাড়লে গিয়া, আমার যেহান মানে সমাজ এহান তে জরক জরক ঙাল অইতইগো, উহান ছাড়া আরতা কুনো ইয়ারি হইনি। দিদি একেবারে হায় কথাহান মাতলে। এই বেয়াপার এরে ভয়েস এগো, দিদির যেগো ভয়েসগো আছে, এসাদে ফুকারিয়া মাতানিরকা বুলিয়া উপযুক্ত এডুকেশনর বহুত দরকার। হানতে আমার সমাজে যেতা নারী শক্তি আছি, তানুরতা শক্তি নিয়াম থাইলেও, মেবি এডুকেশনরকা বুলিয়া তানু এই ভয়েস এগো নিকালানি নুয়ারতারা। দিদি এহানাত কি মন্তব্য আহান থইতেই? মানে বেয়াপাগরে, মানে হারপানি থকর আর কি, তেই কিহান মনেইরি উহান। আমি এহান মাতানি মনে অরতা যে আমি যেবাকা বেয়াপা পাংকালো যেবাকা মিটিং করিয়ার নাই, যেবাকা জেনারেল মিটিং যেবাকা করিয়ার, উবাকা মাতিয়ারতা ডিমগত্ত বুজনগো বেয়া হানি। কিয়া বুলতে, উহানর মাঝে ইলতাই আমি যেমন হরিয়ক বহকর মাঝে যেমন ডিফারেন্স আহান যে ক্রিয়েট অর নাই, জানা অদেরলেগা। যেমন বহক এগো যেমন নুয়া করে যেবাকা আইরি নাই, উবাকা গর মানু উতা পুরা একদম রেং রেং ইয়া জাজ করানি করতারা। উপর সে নিচে তক একদম পুরা এক্সরে মেশিন আহান বইয়া। এগো এসাদে আটলো। মোরে তে খানি খানি মুনিগর অদেখি বুলিয়া মাতলা। মি তে খানি আহান স্পোর্টসর মাঝে আসিলু, বাইসাইকেল চালেইয়াও মি কলেজে গেলুগা, খানি মুনিগরা টাইপ, টমবয় বুলিয়া মাতলা আর কি। হেই, তাপ তাপ আট। আঙালুরিহান বাড়ি নাহাক। উসাদে বহুত মানে হিকেইলা। উহানরে মি পজিটিভলি নিলুগা আর কি। যেমন মোরে যেমন এসারে মাতে যে, বা কুনো বেয়াপাগরে এসাদে না মাতকা যে যেবর হিন্দিয়া থসিলা। হিন্দিয়া, মানে হিন্দিয়া থসিলা, কামিনা জেলেই নাও থসি, তেইরে হিন্দিয়া থসিলা। No, that is the making of Anubha Sinha. That is a challenge of life. Everyone should face such kind of challenge. খানি আহান গুজরানো খানা লাগতই, ইয়ে করানি লাগতই। ইকুয়ালি, যেবাকা হরিয়কগো করতে আরাক ওজিঙে ইয়োহান থার যে তেই তে নুয়া করে হিকেইতইগো। তো পুরা নুয়া গরগর পুরা ইয়োহান নাই, সিস্টেমহান নাই। তেই আলাগা পিত ডাঙর ইয়া আছেগো, মানে নিঙলুগো। নিঙলুগো একদম পেম্পারিং অইয়া ডাঙর ইয়া। আমি তে জেলাশৌর মুনিশৌর মাঝে মানে পার্থক্য তে নাও থইয়ার নাই। আমি ইকুয়ালি মানে ডাঙর করিয়ার। বারো আমি জেলাশৌরে এহানো মাতিয়ার, মাতানি মনে অর যে তুমি আগে ইকোনমিক্যালি ইন্ডিপেন্ডেন্ট অই। উতার পিছে গিয়া বিয়া করানির চিন্তাহান করানি। মানে আমি সব সময় সাজেশন দিয়ারতা। কিয়া বুলতে সব সময় গিয়া আত পাতানি, বারো উবাকা কিতা অরগাতা, উবাকা উরে মেল ডমিনেশন উহান আয়া পড়েরগাতা। মেল ডমিনেশন। মেল ডমিনেশন উহান আহেরগা হানতে আলটিমেটলি আস্তে আস্তে ইকোনমিক্যালি তি যেবাকা ডিপ্রাইভ অইয়া থাইতেই, যেবাকা তি মানুরাং গিয়া আত পাততেইগা না, অটোমেটিক্যালি তি তলে থাইতেই। গজে যানারকা নো মাতিয়ার, ইকুয়াল মাতিয়ারতা। Equal education, your thinking, your principle, everything should be equal. Everything should be respected. বারো তোর হরিয়কগরেও ইকুয়ালি রেসপেক্ট দেনা লাগতই। টাইম দেনা লাগতই। বা তোর হরিয়কগরেও তি খানি এক্সট্রা এফোর্ট দেনা লাগতই। যেমন আমার গরে যেমন গেস্ট আকতা আহেসি। আমি যেমন আটল পেয়া গুঞ্জা থাইলাং, কিন্তু গেস্ট আইলে আমি এক্সট্রা এফোর্ট আহান দিয়ার। ওরকা স্পেশাল বা কতহান আইটেম রাধিয়া খুয়ার। ঠিক উসাদে যেমন তোর হরিয়কগরে স্পেশাল খানি ফিল করুয়া। হরিয়কগরতাও ইম্পর্টেন্ট যে, এগো নুয়া আছেগো নাই, তেইরেও মি খানি স্পেশাল ফিল করুয়েই। হ্যাঁ? মা তি কিতা কিতা মনারতা, তি কিতা কিতা করে। আরে দ্বিয়গি বেয়া বইয়া, তেই যদি চাকরি না করি, দ্বিয়গি বইয়া চিল করো নে। টিভি চেই, সিনেমা চেই, তুমার পুরানা পুরানা ইয়ারি তো আগর আগর লগে স্টোরি শেয়ার করো, শেয়ার করিয়া তুমি ইয়ে করো। হানতে যেবাকা নিয়াম পারা করাকরি অর নাই, বহুগো বারো ইয়ার ডিফারেন্স যেবাকা ক্রিয়েট অর নাই, উহানর ডিফারেন্সর মাঝে রিজাল্টহান কিতা হারপেইলেতা, প্র্যাকটিক্যাল মি দেহেসুতা আর কি। মি কুনোগরে বদনাম নাও করুরি। নিয়াম পারা করাকরি করলে কিতা হারপেইলেতা, উবাকা তে হরিয়কগো তো জুয়ান ইয়া থাইরি নাই। তেই বহুত শাসন করিরি। কিন্তু তেই যেবাকা বুড়া ইয়া যেবাকা, বয়স ইয়া যেবাকা ফামে পড়তইগা নাই। উবাকা বারো এগো ধাক্কা খেইতে খেইতে, শি ইজ পুরা ওয়েল ম্যাচিওর্ড, একদম মানে একদম তাগড়া ইয়া থাইলিগো না। ও কান্তি অন থাই। কান্তিহান। বুড়ি তোমারে এখন মানে ইয়ে নিমু, বদলা নিমু। উহান মানে মুরগর মাঝে খুন্নাস উহান অয়া পড়েরগা। হানতে দুনিয়া আমার জিঙানি অইলে বানা উহান ছাড়া পৃথিবী আমার কুনো বিকল্প নেই। হার্ড ওয়ার্ক করানি লাগতই, রেসপেক্ট করানি লাগতই, বানা পানি লাগতই, উহান ছাড়া কুনো য়্যারি নেই। তি কুনোগরে না পড়তেইয়া, বেইজ্জত করিয়া কুনোদিনও ইয়ে করে নুৱারতেই। আরাক আহান তোর লগে যদি কুনো যদি খারাপ কাজ আহানো যদি করে নাগো, ইহানো করে না, উগোলো দরবার না করানি। মি তারে সবসময় মাতুরি হাব্বি, মোর ঘরর মানুরে মাতুরি, মি যেতা লয়তিলোর তারে মাতুরি, মাতুরি তি তারে তোর কামহানলো তি প্রুফ কর, মেক দেম রং। তোর হার্ড ওয়ার্ক কর, মেক দেম রং। তানু তোর পিছেদে, পিঠিয়ে তানু একদিন আয়া নিজে আয়া মাততাইগা যে, নিজে আয়া মাততাই। মি উদিন যেতা তোর পিঠিয়ে তোরে এরাদিয়া গেছিলা না, উতা তোর পিঠিয়েদে পিঠিয়েদে আয়া দাবিতাইগাতা। রাইট। হান্তে উহান তোরাংগাতা, তি মানুরে কিসাদে ইয়ে করতেইতা, তোরে কিসাদে মানু নিতাইগাতা। রাইট। না গো, ইয়াং করতারা না, লেট দেম গো। রাইট। Work hard. তুমি হাইয়ার মানে ইহান, মানু আগর পরিচয়হান তার কামে, নাংহান তার কামে। কর্মই পরিচয় বুলে মাততারা নাই। কর্মহান আমি যেতা কর্ম করিয়ার, দৈনন্দিন জীবনে আমি যেতা কাম করিয়ার উতালো আমি পরিচয় আহান হংকরিয়ার। হান্তে দিদি গিথানকে যেতা কাম করিয়া আহেসত এতালো তোর পরিচয় আহান অসে। হান্তে এরে বেয়াপার পাংকাল এনজিওগলো দিদি গাছির নেক্সট কিতা প্রজেক্ট আছে, আমার বেয়াপা এতার হলো? এরে আমি বেয়াপার পাংকাল এহান মানে গত মানে 2019 আমি করলাং গ্রুপহান হিসাবে। 2021-এ রেজিস্টার্ড করলাং। এবাকা মানে আমারতা 5 বছর অইল হাব্বিতা মিলিয়া। 3 বছর তে রেজিস্ট্রেশনতা ক্রস অইয়া হদিল। আমি মনেয়াছিতা যে আমি এদিন হাব্বিতা প্রায় মানে কন্ট্রিবিউশনলো, চান্দালো, কিতালো, হুরু আরকাং ডোনেশনলো আমি করলাং বা ক্যাশ অর কাইন্ড। উসাদে করে করে বিভিন্ন অ্যাক্টিভিটি কিন্তু আমি মানে বছরহানর মাঝে হুকাং হুকাং করে করে অইল, কোভিডর মাঝে, ফ্লাডর মাঝে বুল, মানে কুনো ডিজাস্টার আহান অইল, কুনো শৌ আগর ট্রিটমেন্টহান বুল, এরে কতই নাগে যেঙা শৌ জুরা, কৈলাসহররতা যেতা উরাং আমি হাব্বিয়ানে মিলিয়া 20,000 চুয়া দিলাং। It may be a small amount, হ্যাঁ, কিন্তু যে হাব্বি যে বেয়াপাতা যে মনিয়া যে নিজর গাঠিত্ত যে নিকালিয়া দিলা না, উহানে তাই না আশীর্বাদ আহান দেখি আনি খুলি। যেমন ক্যান্সার পেশেন্ট আছে, বেয়াপাগো গুয়াহাটির মাঝে ফাঁসিয়া আছিলি, তেইর শৌগ হুকাং শৌগ, তেই বিধবাগো আছিলি, তেই মানে মাতলা কি মানে ফাঁসিয়া আছু, ওই লগে লগে আমি কতগানে মিলিয়া, রূপাখানি করে ইয়ে করিয়া, আমার মেম্বার আগ আছিলি সুজাতা সিনহা, তেইরাং তার মাঝে আমি দিয়া পাঠাইলাং গুগল পে করে, তেই পে গিয়া করলাং হান্তে, মানে বা কোভিডর সময় অনেক মুনিশৌ যেতা বেঙ্গালোরে কিতা মানে ফাঁসিয়া আছিলা, যেতাই হাউসর রেন্ট দেনা নুৱারেছিলা, উতারে আমি কন্ট্রিবিউশনর মাধ্যমে আমি উতা দিলাং বিভিন্ন জাগার মাঝে। পিছেদে বারো আমি যেমন গাঙে গাঙে গিয়া, যেমন আহান দুহান গাঙর মাঝে গিয়া, যেমন হিঙ্গারির মাঝে ধর, যেমন বেয়াপার যেতা মেনস্ট্রুয়াল যেতা হাইজিন, আমি যেন যে অ্যাওয়ারনেস উহান ক্রিয়েট করলাং আর কি। বেয়াপার কিতা কিতা নুয়ারা থাইতে পারে, যেতা তানু মানে মালকর লগে মাতানি, শেয়ার করানি লাজ পেইতারা বা ডর পেইতারা, বারো বিভিন্ন যেমন আছি, কইনা আছি, তাই ডর পেইতারা, উসাদে আমি কাম করলাং পয়লাদে। এখন রিসেন্টলি আমি কাম করিয়ারতা সেলফ ডিফেন্স অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম। যাতে বিভিন্ন মানে আমি মানে স্কুলে স্কুলে যেমন এডুকেশন মানে দিতারা আর কি, মানে সাদে মোলেস্টেশন অইলে এডুকেশন তাই দিতারা, what is good touch, what is bad touch, বারো how to protect yourself, হ্যাঁ না? হান্তে আমি মানে উহান আমি গত মানে 2022-র মাঝেও আমি আহান করেছিলাং জারুলতলির মাঝে, উইমেন স্পোর্টস আহান করেছিলাং, যেহানর মাঝে আমি ঔরে সেলফ ডিফেন্স উহান করেছিলাং ফিল্ডর মাঝে। নিয়াম পারা তানু মানে মন হবা করে উমিদ বারো তার মানে গ্রুপহান আছি। আমি জারুলতলির মাঝে 2022-র মাঝে সেলফ ডিফেন্স প্রোগ্রাম আহান করেছিলাং। উহানর মাঝে আমি স্পোর্টস আহান করেছিলাং, যেহার মাঝে একদম কনাক শৌত্ত করিয়া একদম বুজন পেয়া মানে ইয়ে করলা, পার্টিসিপেট করলা। উপেই মানে ইভেন উপেই কাদাবারাদে এমএলএও গেছিলা, উপেই আমার স্পোর্টস উহান দেহিয়া তা হারৌ অইয়া আইয়া পুরস্কারও দে। তা গেছেগাগই, মি আনা পারুরিতা বুলিয়া তা মানে পারমিশন আহান লইয়া। মানে উহান তে কাং কাং অ্যাচিভমেন্ট আর কি। তা নিজে অ্যাপ্রিসিয়েট করিয়া, তা উপেই থাইয়া আমারে হাজারহান পুরস্কার দিয়া গেলগা আর কি। জেলেশৌ উতারে হাজারহান পুরস্কার দিয়া গেলগা। হারৌ আহান লাগিল আর কি। উসাদে বিভিন্ন উসাদে আমি অ্যাক্টিভিটি করলাং। বারো লাস্ট ইয়ার আমি, লাস্ট মানে এরে কত মাহা আগেই আমি সেপ্টেম্বরর মাঝে আমার ফাউন্ডেশন ডেহান সেলিব্রেট করলাং, ফিফথ ফাউন্ডেশন ডে। উহানর মাঝে আমি তুলিয়া ধরলাংতা যে মানে আমার ট্রেডিশনাল যেতা ফিজেত আছে, উহানরে মানে কিসাদে করানি, প্রায় মানে আমার যেমন অ্যাক্টিভিটির মাধ্যমে, যেমন ফ্যাশন ওয়াকহানো দেখি অইল, বারো যে কুনো মানে ক্যারেক্টার আহান হাজানি, যেমন আলর মাঝে যে আল ধরতেগা কিসার ড্রেস আহান পিতারা, ফুতি বুনতে কিসাদে ড্রেস পিতারা, দৌ হমাইতে বিভিন্ন উসাদে করে করে, উসাদে উতালো আমি কন্টেস্ট করুইলাং। পিছেদে বারো যেতা আমার যেতা অথেন্টিক যেতা ফুড আছে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কালচারাল যেতা ফুড আছে, উহানরে আমি কিসাদে হাইলাইট করানি। ওকে। উহান আমারতা মাইন্ডর মাঝে হানে স্ট্রাইক করে যে আমারতা যে বিজনেস যে মাইন্ডেড মানুতা যে মানে আমার জাতহানর মাঝে বহুত কম আছি। বা লাজ পেয়ার যেমন আমি। যেমন বেয়াপা ওই দুগই মানে মিলিয়া যেমন দোকান আহান খুলিক, বা মুনি মানু আয় খুলিক, আমার মানে অনেক সময় মানে লাজ পেয়া আহান অর। মানে কিসা মানু কিতা মাততাই। উহান কুনোদিনও কিতা আহান না মাতে। উহান আমি প্রাউডলি আমার যেমন দিল্লি হাটর মাঝে, দিল্লির মাঝে, দিল্লি হাটর মাঝে অরুণাচল আছে, নর্থ ইস্ট বিভিন্ন স্টল আছে, হ্যাঁ, মণিপুররতা আছে, ত্রিপুরারতা আছে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীতা তো কুনো স্টল আগও নেই। নেই। তানু রেগুলার মানে তানু মানে উহান চালিয়া যাইতারা, তানুরতা ইনকাম আহান আছে। বিভিন্ন যেমন ফুড মানে ঔরে ফেয়ার অর, হ্যাঁ, মেলা টেলা অর, উতার মাঝে কিন্তু আমার কুনো স্টল আগও পার্টিকুলারলি না অর। অরতা কুম্পেই, যেমন গাঙরেদে অর। গাঙরেদে। কিন্তু গাঙরেদে পেয়া লিমিট অইয়া থাইলতা। আমি এহানরে গ্লোবালি করানি মনেয়ারতা। ওকে। যেমন আগরতলা মা, সিটির মাঝে মাল, মাত। হ্যাঁ, ট্রেডিশনালি পুরা অথেন্টিক। আজিকালকার যেতা নিউ জেনারেশনহান যেতা আছি, তানু যেমন সুইগিত্ত ইয়ে খেইতারা, তানু পিজা, বার্গার এতা খেয়া খেয়া না, মোস্ট অফ দেম মানে তানু তিক্ত অইয়া গেছি আর কি। তানু না ওই কারণে তানু কিতা মনে করতারা, তানু না নুয়া নুয়া ডিশ ট্রাই করানি মনেইতারা, মানে অ্যাডভেঞ্চারহান দেখি। যেমন নাগাল্যান্ডে যিতারাগা, হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল আহান অর। হর্নবিল ফেস্টিভ্যালর মাঝে যেতা আইটি সেক্টরে যেতা কাম করতারা না, পুরা ছুটি লইয়া, বিদেশেত্ত কিতাত্ত একদম হাব্বি মানু আহিতারা আর কি, একদম ফরেন কান্ট্রিত্ত আইতারা। তানুর তা বাগা কিতা নাগাল্যান্ডর মাঝে তানুর তা কিতা অইল, এমাটিক তানুর হান গ্লোবালি এমাটিক প্রচার অইল নাই। উপেই তানু তা কিতা রেভিনিউ কতি নিয়াম পারা পেইলা তা। রাইট। উপেই যেতা লোকাল মানু যেমন এপেই, যেমন আমার এপেই বড়লুতমার মাঝে যেহান ফেস্টিভ্যাল আহান চলেছে। ফেস্টিভ্যাল এহানর মাঝে কিন্তু তিনগো মানে মালঠেপর মাঝে রাস্তা নেই, হানতে গভর্নমেন্টও পুরা গভর্নমেন্ট ক্যালেন্ডারহানর মাঝে এহান হমাসে। ফান্ডিংও পুরা গভর্নমেন্ট ক্যালেন্ডারহানর মাঝে হমাসে, মানে এহান তানু মোরতাগে মাগানি নালাগে। উহান তানু অটোমেটিক্যালি তো দিতাই, দিতাই। দিতাই, দিতাই, হাই তাই। হানতে এহানর মাঝে যে আমি যেবাকা কতিয়ো নাগে ডিরেক্টরগোর লগে, যেবাকা OBC ডিরেক্টরগোর লগে, যেগো IAS অফিসারগো আছিল, তার লগে যেবাকা উনা অইলাংগা নাই, তা আমারে মাতলো তা আর কি। তা আমারে মাতলো তা যে এপেইর মাঝে যেমন মানে লজিংর অভাব আছে। লজিং, ফুডিং, এহানর অভাব আছে, যেমন স্যানিটেশন যেমন আছে নাই, এতা মানে টেম্পোরারি করলে যেমন, মানে এপেইর মাঝে যেমন আমার গাঙ এহার মাঝে রেভিনিউ আনানি অইলে কিতা করানি লাগতই, আমারতা খানি আপলিফট করানি লাগতই। মানে আমি আইডিয়া দিছিলাং তা যে গরে গরে যে অ্যাট লিস্ট রুম আগো যদি আমি এরা দিয়া, যেমন যেতা টুরিস্ট যেতা আইতারা, উতারে যদি, উবাকা যদি আমি তানুরাংতো যে রূপা হল দিয়া যদি, আমার গাঙরও যদি রুম আগো বা দুগো রুম, অ্যাট লিস্ট 3-4 ডেজ বা 5 ডেজর মাঝে যদি এনগেজ করে পারতারা, তে তানুর ভিতর রূপা ইনকাম আহান অনা পারে। হ্যাঁ, উসাদে করে তানু মানে উতালে কিতা অইতই, হুদ্দা এপেইর মানু নাগই, বিদেশর মানু, অন্য যেতা IT সেক্টরে যেতা কাম করতারা, উতাও আহিতাই। যেমন তানু যেমন আইয়া যেমন নুয়া নুয়া ডিশ উতা ট্রাই করানি মনেইতারা, যেমন সুপকর্ণা হাসি নাগা মরচা যেমন আছে, সেপা মরসি বুলিয়া। উতা সেপা মরসি তাই তানু যেমন আইয়া অ্যাডভেঞ্চার আহান ডেকি তানু ট্রাই করতারা। বিলর মাঝে লামিয়া গিয়া মাছ দরতারাগা। ইউটিউবর মাঝে উতা ইয়ে আছে। যেমন আমার এপেইও আমি বিল আগো ইয়ে করে দিলে মাছ ধরিক, কোন অ্যাডভেঞ্চার আহান ডেকি তানু ইয়ে করতাই। আমার যেমন করে চিঞ্চু আছে, বিভিন্ন রকমর চিঞ্চু আছে, ট্রেডিশনাল জিনিস আছে। এতা আমি মানে প্রেজেন্ট যদি করিয়ার, উতা মানে আরাকউ টুরিস্ট উতা মানে আরাকউ ইয়ে অইতাই। হানতে আমি হাবিহানরে এহান মাতানি মনেহান যে, আমার এহান যদি উন্নতি করানি অইলে, হুদ্দা লোপুকগর মাঝে, মালঠেপগর মাঝে, আমার গাঙহানর মাঝে সীমিত অইয়া থাইলে, আমার না জাত এহান না মানে মাঙুইয়া যিতাঙাইগা, হুকাং অইয়া থাইতাঙাইগা। আমি যদি আটেল না পেয়া যদি লাস্ট কিয়া লাস্ট পেইতাঙাইতা? আমার জাতহানলো কিয়া লাস্ট পেইতাঙাইতা? আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ডাঙর বুলিয়া ইয়া টটরিয়ার নাই। হয়। হ্যাঁ, আমি না আগরে আগই জাজ করানি বন্ধ করিয়া না, জাজ করানি বন্ধ করে, কুংগই কিহান ভুল করলো, কুংগই কিহান পিদেছে, কুংগই না পিদেছে, থৌতাল দিয়া না, গ্লোবালি প্রেজেন্ট করিকগা। আমি দিল্লির মাঝে যিকগা, ফেয়ার আহানর মাঝে যিকগা। আমি আরো মানে কাম করানি মনে যে NGO-গর মাধ্যমে, আমার লুম যেতা আছে, আমার গাঙ গাঙ করে কতই নাগে আমি, ইয়োর মাঝে গেলাংগা এপেই, ত্রিপুরার মাঝেই, ইয়োর মাঝে আহাসিলাং, গোয়ালমারার মাঝে আহাসিলাং, পিছেদে বারো হালাহালির মাঝেও আমি আহিয়া, মানে বড়লুতমার মাঝেও আমি মিটিং করিয়া গেলাংগা। উপেই দেখলাং তা যে বুজনগো মাহি আছি যেতা ফুতি বুনানি পারতারা। কিন্তু কইনা অতা মনেইতারা। তানুর কাদার মাঝে ফুতি বুনতারা বুজন আছি, কিন্তু কইনা অতা যে উহানরে যে সিরিয়াসলি যে হিকানিহান না। তানু আমার মাইন্ডগোর মাঝে এমাটিক হান না অর। আগো দুগো মিলে মনিও করতারা। হানতে আমি যদি হুদ্দালা বাত রাদিয়া গুমজিয়া যদি জুম মারিয়া বইয়া থায়ার নাই, মানে যদি আইডল ব্রেইনগোর মাঝে না, নাগই নাগই বুদ্ধিতাই খাটে। নাগই নাগই বুদ্ধিতাই চলে। দিদি গিথানকে যেবাকা মাতলে ফুতি বুনানির কথা দিয়া বা ফুতি বুনানি এহান থক, আমার জাতহানরে বাচিয়া থনির কা বুলে আমার এরে পোশাক, আমার ফিজেত এতা পিদানি বা হংকরানি হিকানি থক। হানতে আজিকার ব্যস্ত জীবনে যেতা গাঙেও বা শহরে যেতা থাইতারা গিরি গিথানি বা বেয়াপা অতা, যেপেইত আঙালুরি আহান বা যে কোনো গামছা আহান বাজারে বা দোকানেত্ত আমি সস্তা দামে পেয়ার, ওপেইত সময় মাংকরিয়া ও ফুতি অহান বা ও ফিজেত অহান হংকরানির যুক্তি অহান দিদি গিথানকে খানিক এক্সপ্লেইন করেদিক। কিয়া বুললে, তানুর মাইন্ডে এরে কোয়েশ্চন এতা আহের তা মি হারপাছু। মানে নরমালি আহিতইহান, human being, we are human being, so human psychology-তে এহান আহের। সাধারণ কোয়েশ্চনহান। এন্ড এহানাত তি তানুরে কিসাদে কনভিন্স করতেই? এহানল তো মানে যে হিকিয়া যে সময় মাংকরানিহান পুরা মি মানে, মি মনে করুরি উহান ভুলহান। গুমজিয়া আটল পেয়া থানা উহানল তাই সময় মাংকরানিহান। কনস্ট্রাকটিভ জিনিস আহান যদি হংকরিয়ার নাই, নিজর আতহানলো, উহান যেবাকা কাপিয়া নিকালতেই না, উহান ডেকি হারৌহান না, প্রাইসলেস অরতা। যেবাকা আমি মানে মাটিহান খুদিয়া, যেবাকা গাছ আকজারি যেবাকা রুইতাঙাই নাই, উহান যেবাকা ফলিয়া গিয়া, ফলগো যেবাকা দরেগা নাই, উহানর আনন্দহান না, তি রূপালো তি লনা নুয়ারতেই। হানতে উহানল তা না মানে বানা পেয়া করানি লাগতই। আমারতা বানা পেয়া করানি লাগতই। বারো আমার যদি ট্রেডিশনাল যেমন, এই যে আমি মাতিয়ার যে গাঙরেদে যেমন আমার মানে বুজন টুজন যেতা আছি তাই হিয়ে পারতারা। এরে যে মোর যে কো-এডমিন যেমন সেক্রেটারিগো যেমন মৌসুমী সিনহা, তেইর মানে মালক, তেই মানে এমাটিক হবা করে তেই মানে বুনিরি আর কি ফুতিতা। মানে তেই কিন্তু গুয়াহাটিত মানে তানুরে ডাঙর করেছে। তেই এমাটিক হবা করে বুনিরি, বারো তেই এমাটিক মানে হুদ্দালা আমার মণিপুরী ট্রেডিশনাল ফুতি নাগই। তেই মানে অন্য জাতর যেমন তানু নাগাল্যান্ডে ডাঙর অসি না, নাগাল্যান্ডর যেসাদে ইয়ে আছে না, উতা কিতা তেই হাবিতা বুনানি পাই যান, নাগার আচালা বহুত কস্টলি কিন্তু। উতা কিহান লনা পারানি মানে হাজার হাজার টাকা উতা, বহুত কস্টলি। তেই উতা বুনে পারিরি। তেইরে রূপা দিয়া মানুয়ে অন্য NGO-র মাঝে তেইরে ট্রেনিং, ইয়ো টিচারগো হিসাবে, ইনস্ট্রাক্টরগো হিসাবে তেইরে নিয়া যিতারাগা। এরে বয়স এহার মাঝে। এবাভ 60 তে তেই থাইবো, তে বয়স এহার মাঝে তেইরে নিয়া যিতারাগা। হানতে কোয়ালিটি আহান যদি থার, তি যদি কাম আহানর মাঝে যদি করর না, উহান কোনোদিনও না মাঙুইতই। উহানরে আমি ওয়েস্টেজ অফ টাইম না মাতিয়ার, উহান তাই মানে, তার মানে, that is, time is equals to money, বা তি যেহান হার্ড ওয়ার্ক করলে না, উহান ইকুয়ালস টু মানি উহান। তি যেসাদে উহান তি, ইয়োহান তি, মানে পে ব্যাক উহান তি যেসাদে পেইতেই, এপ্রিসিয়েশন পেইতেই, রূপা পেইতেই, বাট আমি মানে বেয়াপার পাংকালে এহান মনে আছে, আমি প্ল্যাটফর্ম এহান হংকরানি মনে আছে, বিভিন্ন গাঙে, বা বিভিন্ন জাগার মাঝে, এহানতা আমি মানে হুকাং শৌ ডেকি বেবি স্টেপ আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে বাড়িয়ার নাই। আকসারে তে নাও নাই। আমি কাম করিয়ার কমফোর্টেবলি, আমার তা যেবাকা কুনোওরে প্রেসার ক্রিয়েট করিয়ার নাগই। আমি আমার তা যেবাকা আমার তাও ফ্রি টাইম অনা লাগতই, আমার তাও গর দুয়ার আছে, আমার তাও ফ্রি টাইম অনা লাগতই। ঔবাকা আমি টাইম ঔহান ইয়ে করিয়া যেমন শৌর তা স্কুল পরীক্ষা টরীক্ষা নেই, ঔ টাইমে তো আমি চেইতাঙাই, আমি হাব্বিয়ানে গিয়া এসাদে এসাদে গাঙে গাঙে বা গাঙে গাঙে না পারলেও মানে এসাদে শহরও বালা আছে ওয়ার্কশপ আকহান করিয়া তানুরে এনগেজ করতাঙাই। বারো আজিকালি যে হুনিয়ার যে অনেক বেয়াপা গরে বইয়া থাইতারা, হ্যাঁ, বহুত নাগই নাগই কথা হুনিয়ার। গরে বইয়া থাইলে আইডল ব্রেইনর মাঝে শয়তানর মস্তিষ্ক বুলতারা। মিও যেবাকা চুপ মারি থাইগা নাই, মোর তা যত দুঃখী বাই আইতা মি নিংসিং অউরি। হানতে মি কিতা মনে করি ভাবলে সব সময় মি কামর মাঝে থাই, নাইলে মি বুলানির মাঝে, মানে বন্ধু বান্ধবর লগে বুলিঙ্গা টুলিঙ্গা, মানে রানিংর মাঝে থানা মনাউরি। আইদার মি গুঞ্জিং বইয়া থাইলে মোর তা কাদানি আহে। কামর মাঝে ব্যস্ত ইয়া থানা। হানতে আমি তানুরে মানে এসাদে করানি যে তানুরে এসাদে এনকারেজ করিয়া, আমার তা এসাদে এক্সপার্ট আনতাঙাই। আমি কিয়া যে মি আজি যা পিদিয়া আসু যে ইনাফি এহান, এহান তো অন্য মানুয়ে সিলাই করেছি নাই। রেভিনিউ রূপা তা হাব্বি কিন্তু অন্য মানুয়ে পেইতারা। এহান অন্য মানুয়ে পেইতারা। হানতে আমি এতারে, আমি কারিগর আনুয়া, আমি আমার তা এই মানে আর কি, কারিগর আনুয়া, যেমন আমার তা যেতা পারতারা, উতারে আমি মানে বেতন দিয়ার গাই, আমি উসাদে ঔ লেভেল ঔহান পেয়া ফৌনি মনাসি, জেনুইনলি আমি যেমন এসাদে রিভলিউশন আহান আনানি, যেহার মাঝে আমার ফুতি আমি পিদিয়া মানে প্রাউড ফিল করিয়া, ইয়ে করানি, আরাকউ ক্রিয়েটিভ করানি, হুদালা এসাদে নাগই, এসাদে নাগই। যেমন আমি ঔহানরকা বুলি আমি 2021-এ কন্টেস্ট আহান করেছিলাং, যেহার মাঝে আমি কিসাদে এনকারেজ করলাং, যেমন যেতা মেট্রোপলিটন সিটির মাঝে যেতা আসিলা, ঔ সময় আমার যে অনলাইন এসাদে ফুতি নাউ বেসলা। 2019-এ আমি যেমন ফিজেত ডে করেছিলাং, আমি হাব্বিয়ানে ফিজেত পিদে পিদে ফটো দিলাং, হানতে থিম ওয়াইজ করে করে ফটো দিলাং। ঔ তানু মাতলা, "দিদি, আমার তা তে ফুতি নেই, আমি কিতা করানি?" ফুতি নেই, বুদ্ধি আছে, ক্রিয়েটিভ মাইন্ড নিকালো, হ্যাঁ, ফুতি থান কিনো, থান লইয়া লইয়া উতা কাপিয়া, মোর বনকে মি আজি ঔ ইনাফিহান পিদানি মনাসিলু। হ্যাঁ, যেহান আমার বেয়াপার পাঙ্কালর যেহান মাঝে, আমার পেজর যেহান যেমন ওয়াল পিকচার হান নিতা, ঔহান মোর বনকে কিন্তু ইয়ে হান করেছে, পেইন্টিং হান করেছে। তেই সাধারণ মানে আসামিজ চাদর হার মাঝে এমন এমন করে হংকরেছে নাই হাব্বি, মানে আমার বেয়াপার যেমন চাকচাবি ইনাফি পিদেছি তারে করে করে, ঔরে মানে পেইন্টিং ঔহান হংকরেছে আর কি, বেয়াপার পেইন্টিং। ওকে। মানে পানি বুজা দিতারাগা, ডাক বাজিতারা, নাচতারা, উতা এমাটিক ক্রিয়েটিভ করে হংকরে এতা, যেহান আমার পেজ হার মাঝে গেলেগা তুমি ওয়াল পিকচার হার মাঝে পেইতা নাই, যেহার মাঝে বেয়াপার পাঙ্কাল বুলিয়া আচল হার মাঝে দিয়েছে। আচ্ছা। হানতে আমার তা ভগবানে না, আত জাং ব্রেইন হাব্বিতা দেসে। হুদালা ঔহান ইউজ করানি। ঔহান আমারাং আছে তা। রাইট। ঔহান ইউজ করানি। রাইট। এমাটিক মানে হ্যাপেনিং কাম করে পারতাঙাই না। ম্যাজিক করে পারতাঙাই। কিন্তু ঔহান মনানি লাগতই। দিদিয়ে স্টার্টিং এদে শুরুতে কথা আহান মাতেইলাং যে, মেল ডমিনেট। হানতে এহানাত মি আহিং, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সোসাইটি এহানাত মেল ডমিনেট ক্যারেক্টার এহান আছে তা? যদি আছে, আমার বেয়াপাতাই এহার এগেইনস্টে কিসাদে ফাইট ব্যাক করানি থক? আমি ফাইট নাও করতাঙাই। না, fight back in the sense মারপিট নাগই। আই মিন টু সে যে এহানাত্ত ওভারকাম কিসাদে করানি? হ্যাঁ, ওভারকাম ঔহান করতাঙাই হালতাই কাম করিয়া, আমার ক্যাপাসিটি ঔহান দেহিয়া। যেমন আমারে দায়িত্ব হান দে, আমি পুরা করিয়া দেওয়াইতা। না, মোর কোয়েশ্চন হান তাই, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সোসাইটির মেল ডমিনেটেড যেহান এরে টেন্ডেন্সি এহান আছে তা, নাম্বার ওয়ান। যদি আছে, এহানাত্ত ওভারকাম করানির থটহান কিহান? ঔহানই মাতুরিতা নাই, আমার ট্যালেন্ট উতা যেবাকা আমি শোকেস করিয়ার নাই, যেমন আমি তে পয়লাতে আমার তে হানতে হাইলাইট না অসিল নাই। যেমন বেয়াপার পাঙ্কাল হান খুলানির পিছেদে, যে মানু হারপানি অকরলা যে তানু এহান করে পারতারা। আমি কই গভর্নর গোর লগে গিয়া উনাইলাঙ্গা গিয়া, আমার সম্বন্ধে গিয়া টটরলাঙ্গা গিয়া, মিনিস্টার লগে গিয়া উনাইয়ারগা আমি গিয়া। আমার যেগো OBC মিনিস্টার সান্ত্বনা চাকমা ত্রিপুরার, তেইর লগে গিয়া আমার কথা তা শেয়ার করলাঙ্গা। আমার তা ক্যাপাসিটি তা আছে, আমার ট্যালেন্ট আছে। আমি ঔ সাহস আহান আমি বিল্ড আপ করিয়ার, আমি হাব্বি করে পারতাঙাই। আমি যেমন, হাজিয়ান যেহান প্রোগ্রাম হান করলাং, আমি হাব্বি বেয়াপাই মিলিয়া করলাং তা। হাব্বি কিসাদে মানে আমি ফান্ডিং ম্যানেজমেন্ট কিসাদে করানি, কেস কিসাদে ইয়ে করানি, মানে উতার মাঝে ক্রিয়েটিভ আইডিয়াস কিসাদে, এতা হাব্বি কুনো মুনি বেয়াপা, মানে, সরি, মুনি মানে বেইবুনি ছাড়া আমি হাব্বি করলাং তা। তানুরে থইলাং, কিয়া বুললে আমি হারপাসি, মানে, যে কুনো সাকসেসফুল মুনি আগোর পিছেদে বেয়াপা তার আত হান থার, ঠিক উসাদে, আমি যে মানে আগবাড়িয়া আজি যে আমি এপে বইয়া আছু, আমার মোর তাও মোর পিঠিয়েদে মোর, মানে, গরর কর্তাগোর তাও মানে আত হান আছে, তানু আমারে উসাদে এপ্রিসিয়েট করতারা, আমারে তানু এনকারেজ করতারা, ওয়াল্লা আমি এপে আয়ার হান নাই, হানতে ঔহান হাব্বিয়ানে গিয়া, মানে, এহান অনেকগই মনে করতারা যে, বেয়াপা পাঙ্কাল মানে হাজিয়া হাজিয়া নিকুলতারা। আমি মানে ফিলার নাগই, আমি যেমন অডিয়েন্স হান বুজানিকা, আমি হাজিয়া যে চানাকা গেলাঙ্গা তা নাগই। আমি পুরা সামালা পারিয়ার। হ্যাঁ, বাংলাদেশ হান তো বেয়াপাগই সামালিয়া গেলিগা। পুরা ওয়েস্ট বেঙ্গল হান মমতা ব্যানার্জি পুরা জিগনি কালা জিরিগা। হয়তো হবাই তো পারে না, হয়তো মি মানে পলিটিক্যালি নাও যাউরিগা, পলিটিক্যালি নাও যাউরিগা। হ্যাঁ, মানে মি মোর, মানে আমি যেবাকা মানে মোর, মানে কামা আমা গেছিলুগা, পার্সোনাল কামে। ঔবাকা মি দেহুরিগা তা পাইলট ঔগো জেরা বেয়াপাগো। হ্যাঁ? এয়ার হোস্টেস বেয়াপা, গ্রাউন্ড স্টাফ উতাও বেয়াপা, হাব্বি বেয়াপা। হানতে কুরাং আমি কিহান কমসিতা? আমি হাব্বি আসি। আমার বেয়াপার মাঝে স্পোর্টসর মাঝে বহুত গেছিগা। হাব্বি এমাটিক হাইলাইট না অসি। হাব্বি হারপা না অসি। বা বিভিন্ন, ইভেন আমার বেয়াপা, আমার মোর মানে জালকাও আছে, তে পুরা মানে ইকোনমিক্যাল অ্যাডভাইজার গো, PM গোর, প্রাইম মিনিস্টার গোর। উতা মানে হাইলাইট না অসি। হাব্বিহান দেহানি না মনেইতারা। যেমন, মানে সোশ্যাল মিডিয়ার মাঝে অনেকগো অ্যাক্টিভ হানতে যেমন, আমি অ্যাক্টিভ হানতে যেমন, আমার সম্বন্ধে মানে হারপাসি, কিন্তু হাব্বি হাইলাইট না অসি। রাইট। হ্যাঁ, আমার মাঝে আমার বেয়াপা একদম টপ লেভেলর পুরা মানে আর্মি অফিসার আছি। টপ লেভেলর পুরা একদম। ন্যাশনাল, ইন্টারন্যাশনাল লেভেল পেয়া ফৌওসিগা। হ্যাঁ, হানতে কম কোনোগদৌ নাগই। হানতে আমারতা হাব্বিগিরে বুস্ট আপ করানি, এরে জেন্ডার ইকুয়ালিটিহর মাঝে ইয়ে করানি, বারো এইজ ইকুয়ালিটি। বারো ওই বয়স অসতগো, বুড়িগো, মানে না, না, মি বুড়িগোতে নাগই, না, মিতে মোরতা 51, কিন্তু মিতে মোরে মি, কিতা বলতে, মিতে মি, মানে 20, 21 অর তলতো মিতে মনে নাও করুরি। মি এবাকা দাবদানি অকরলে মোর লগে আগৌ লগ নাও ধরে নাও পারতাই। হাবিলে তা। হানতে মনহান একদম মানে বিন্দাস ইয়া থানা, মানে পজিটিভ জিনিসলো তি যদি থার নাই, তি নিজেও হারৌ হারৌ ইয়া থাইতে, বারো দেশহানৌ মানে উন্নতি করে পারতাই, আমার জাতহানৌ, বারো কিয়া মানে আমার যে অন্য জাত যেতা মানু আছি, যেমন মানে বাঙালি যেমন আছি বা অন্য জাত, বারো উতা উহানাবি কিয়া জিঙুয়াতা। মণিপুরে চেইক। মণিপুরে যেমন যে বেয়াপার গ্রুপহান আছে, নাঙুহান নাও মাতিং। হ্যাঁ, যে বেয়াপার গ্রুপহান তানু লিড করতারা। আস্তা যুদ্ধহান তানু চালিয়া আনতারা। তানু রাইট হইতে পারে, রং হইতে পারে, কিন্তু বেয়াপার, তি বিলিভ করে পারতেইতা, তানু রাতি বেয়াপাই পুরা গাঙহান পাহারা দিতারা। তানু গাড়ি চেক করতারা, কোনো মানে ওয়েপন্স কিতাইতি আছে নাই বুলিয়া। হানতে তানু মানে, তানু যে মানে, উপে যে তানু নাঙুহান নাও মাতি, তা মণিপুরে যেতা আমার দেখি যেতা আছি, হ্যাঁ, উতাই যে তানু যে কতিহান যে ইয়ে করেছিগা। তানু রুট উহানৌ ধরিয়া থসি, কিন্তু তানু এডপ্টেশন উহানৌ আছে, বারো তানু মানে একদম হাই ড্রিম করতারা, বারো তানু রুট উহানৌ ধরিয়া থসি। যে স্টেটহানর মা, তি বিলিভ করে পারতেইতা, যে স্টেটহানর মাঝে হিন্দি সিনেমা ব্যান, হারপাতো। রাইট। হিন্দি সিনেমা ব্যান, উহানর মাঝে ব্যানড ইয়া আছে, উহানর মাঝে তানু বিউটি, মানে, এরে, কিতা মাততারাতা, মিস ইন্ডিয়া কন্টেস্টহান করুইলা। উহানর মাঝে, ফিল্ম স্টার নিয়া তানু গিয়া মিস ইন্ডিয়া কন্টেস্ট। যেপে মা তানু পুরা কট্টর এহানর বিরুদ্ধে আছিলা। কিন্তু তানু স্টেট উহানরে হাইলাইট করানি ইলে, তানুতো উহানৌ উপেতেই করলা। হানতে যে কামহান করিয়া যদি আমারতা যদি হাইলাইট অর, আমার রুটগোরেও ধরে, কামারিয়া ধরিয়া থানা, নারা দেনা। হ্যাঁ, হিদলৌ খানা। হিদলৌ খানা। বারো মানে স্টাইলও করানি, কামও করানি, হাবিতা। রুটগো কামারিয়া ধরিয়া থ, বারো গোসানুতি চিন্তা করি আগবাড়িয়া যানা। রাইট। দিদিয়ে যেহানি টটারলে উহানি হুনিয়া আমার অডিয়েন্সরতা থট আহান আইতে পারে, কোয়েশ্চেন আহান আইতে পারে যে দিদি শিক্ষায় শিক্ষিত, লগে ব্যাকগ্রাউন্ড স্ট্রং, বারো ভোকেলগো তরতা আছে, গিথানকরতা আছে হানতে, দিদিয়ে ফুকারিয়া টটারা পারিরি, মাতে পারিরি, ফাইন্যান্সিয়ালি সাপোর্ট, ফাইন্যান্সিয়ালি স্ট্রং হানতে, দিদিরতা গরে অমাটিক টাইম না দিলেও সংসারহান চলিয়া যানার মতো সামর্থ্য আছে দিদিরতা গরে। হানতে ও বেয়াপা অতা, যে বেয়াপারতা গরর অবস্থা অমাটিক হবা নেই, তানু যদি তানুরে আপব্রিঙ্গিং করানি মনেইতারা, দিদিয়ে তানুরে কিতা সাজেশন দিতে? উহানে আমি মাতিয়ারতা যে, আমি যেবাকা আমি টাইম যেবাকা ফ্রি অর নাই, যেমন আমারতা যেমন শৌর এক্সাম-টেক্সাম নেইঅর, কিতা, তো উ ফ্রি টাইম অর মাঝে আমি বিভিন্ন অ্যাক্টিভিটি করিয়ার, করিয়া আমি এহানর কারণে আমি হঙকরলাংতা এরে NGO গো। NGO গোর মাধ্যমে আমি বিভিন্ন স্কিম যদি পেয়ার, উতা ইলে তানুরে যেমন ইনকাম সোর্স আহান আমি যেমন লিখা দেনা পারিয়ার। উহানেই মেইন উদ্দেশ্যহান আর কি। আচ্ছা, দিদিগাছি এবাকা পেয়া NGO গোর থ্রুত আমার বেয়াপারকা বুলিয়া কিতা কিতা অ্যাক্টিভিটি বা ফাইন্যান্সিয়ালি সাপোর্ট করানিরকা মতো অ্যাক্টিভিটি করেছো? আমি মানে এহানে করেছি যে, এবাকা ফাইন্যান্সিয়ালি সাপোর্ট মানে আমি তানুরে মেন্টালি স্ট্রং করলাং। 1 নম্বর, আমার বেয়াপার পাঙ্কাল ফার্স্ট মোটোহান ইলতাই মুকসি দিয়া থানা। একদম হারৌ হারৌ ইয়া থানা। গরগোর মাঝে যদি বেয়াপাগো যদি হারৌ হারৌ ইয়া থাইরি না, ডুব-টুব দিয়া একদম হারৌ হারৌ ইয়া থাইরি না, এলাদে এলাদে থাইরি, হাজিয়া হুজিয়া, গরগোর মাঝে একদম লক্ষ্মী বসবাস করতে হইব। যে গরগোর মাঝে বেয়াপা অগরে দাবিয়া থইতারা, দুঃখ ইয়া থাইরি নাই, উগোর মাঝে বাস্তুর মাঝে উলিকে মানে মাততারা মানুয়ে। উগোর মাঝে গরগোর মাঝে কোনোদিন মানে হারৌপা খবর বা হারৌপা উহান নাওর আর কি। না ওইতই। হানতে আমার মেইন মোটো ইলতাই হারৌ হারৌ ইয়া থানা। পিছেদে ইলতাই কাম করানি, হাবিহান মিলিয়া টিম ওয়ার্ক করিয়া। টিম ওয়ার্ক করিয়া আমার যেগই যেসাদে পারতারা উসাদে কন্ট্রিবিউশনহান দিতারা। যেমন কাম করিয়া কন্ট্রিবিউশন দিতারা, যেগই ফাইন্যান্সিয়ালি হেল্প করে পারতারা, উতাই দিতারা। উসাদে করে আমি টিম ওয়ার্কহান করিয়ার নাই, যেবাকা মি আখুলিগো, হ্যাঁ, মি আখুলিগো ইলে মানে ও কাম মি করে নাও পারতৌ। তে আমি 10-12 গো যদি ইয়ে করিয়ার নাই, এগই খানি কামহান পাংকরল, ওগই খানি করে, তেই গরেত্ত পানি খানি দিল, ওগই খানি এতা খানি দিল, ওগই খানি এতা, যেমন আমি হুকাং হইতে এরে, ইয়ে বান্দারাহান হিলাংতা, আগর গরেত্ত আলু, আগর গরেত্ত ইয়ে চৌল, আগর গরেত্ত থৌ, ডাইল, উসাদে করে কালেকশন করলাং নাই। উসাদে কালেক্টিভ করে আমি যেবাকা এসাদে করে কাম করিয়ার নাই, উবাকা না স্যাটিসফ্যাকশন লেভেলহান মানে আলাদাহান অপরেরগা। উপে আমি কিতা করেতা, হয়, আমি এখুরুম করে হানতে এসাদে করলাং নাই, পিছেকার উহান আমারতা এসাদে ইয়া যানা লাগতই। পিছেকার উহান আমারতা আরো কয়েকবার আইন লাগতই। এসাদে মোটিভেট করে করে আমি যা করিয়ার নাই, করিয়ার বাকা যেবাকা আমার এরে অ্যাক্টিভিটি এতা গভর্নমেন্টে আমারে রিকগনাইজ করানি অকরলা। বিভিন্ন জাগাত অন্য জাতর মানুয়ে আমারে যেমন অফিস আদালতে পিতারা না, আরে আমি যেবাকা, ইভেন যেবাকা আমি রেজিস্ট্রেশন করাই গেছিলাংগা, আমারে যেবাকা ডিরেক্টর ওগই আমারে আংকরল আর কি, "ম্যাডাম, আপনার কোনো কাগজপত্র আছে নি?" বুলে মাতলাংতে, "কিতা কাগজপত্র? আমরার তো পেজ আছে, আমরা যেতা কাজ করি, ওইটাই আছে" বুলে মাতলাংতে। উপে কাদার মাঝে মুনিশৌ গারাপি দুগো আছিলা আর কি, মাততারা, "আরে, ম্যাডামরারে, স্যার, ম্যাডামরারে চিনছেন না? তারা একটা মণিপুরি একটা ইয়ে আছে, গ্রুপ আছে, NGO আছে। মানে গ্রুপ আছে, খুব ভালো কাজ করে তো। তারা কোভিডের সময়, ফ্লাডের সময় বিভিন্ন জাগাত গিয়ে তারা কাজ করে।" "আরে, সত্যি নি?" বুলে, মানে লগে লগে মানে একদম কম দিনে, 1-2 দিনর মাঝে আমারতা রেজিস্ট্রেশন উহান ইয়া গেলগা হানতে। উতা মানে এপ্রিসিয়েশন উতা আমি উতা পেয়ার আর কি। হানতে উতা মানুরাংতো পেয়ার। হানতে আমি এসাদে করিয়া স্টেপ বাই স্টেপ আমি ইয়ে করতে। আমার মেইন কামহান ইলতাই যেমন, এবাকার যেমন মি তরে কিতা দিতৌতা। আমি মানে বেয়াপার পাঙ্কালর মাঝে আমার মানে ফর্মুলা আর কিতা। আমি পুরা দৌর কামহান দেখি কামহান, প্রত্যেক কামহান দৌর কামহান হিসাবে নিয়ার। প্রত্যেক আমার তো ফান্ডিং নেই, ফান্ড নেই, মনে কর। তুলসী পাতালো লামিয়ারগা। এক মনহানলো কাম করিয়ারগা, রাতি নাও গুমজিয়া, স্লিপলেস নাইট আমি কাটিয়া। মোর এই আছি, মোর লেঙ্কা কতগো আছি, হাবিলে তা আমি স্লিপলেস নাইট কাটিয়া। হ্যাঁ, আমার যেতা ডেইলি রুটিন, হাবি একদম উল্টা পাল্টা হয়, যেমন আমি কৈলাসহরে যে কাম করতাম, হাবি উল্টা পাল্টা হয়। হাবি উল্টা পাল্টা হয়। মি যেমন বিয়ান্ত উঠিয়া জগিং করুরি, এক্সারসাইজ, উতাই বাদ দিলু। আস্তে আস্তে না গুঞ্জিলাম তো কিতা করতো। আমার তা পুরা ফোকাস থইয়ার যে কামহান একদম মানে আমার তা মানে ও লেভেলে গিয়া ফো করানি। মানে এমন লেভেল হানাত গিয়া ফো করানি, তোর ওহান কমপিট করানিকা বুলিয়া। ওগো আর কাকসা আরাক লেভেল হান গিয়া ফোনি। রাইট। উসাদে যেমন বেয়াপাই যদি হান পেয়া করলে তা আমি কেন আর তাঙাই তা বুলি আরাক আশা করতো। তানু আর করলে তা বুলিয়া কম্পিটিশন হান। কম্পিটিশন হান তা হেলদি কম্পিটিশন হান বুলে তা? রাইট। ওহান কোনো জেলাসি বার ইয়ো হান নাগই। মানে ওনা হারৌপা কম্পিটিশন হান। বার আমি বিলিভ করি, মি যে বিলিভ করুরি, মিতে মোর লগে মি কম্পিটিশন করুরি। কোনোগো লগে নাগই। মোর লগে মি আজি হান পেয়া করে পারলু তা, পিছেকার দিনে মোরে পুশ করিয়া আর খানি করে ওহান করতো। এসাদে করে করে, মানে আমি হাবি মেন্টালি স্ট্রং করু অইয়ার, হারৌ অইয়ার থাইয়া, তোর লগে যদি কোনোদিন মোলেস্টেশন আহানর, নাগইয়া আহানর, তো ভোকাল অনা লাগতই। তি মানু আর চিকাই যে ডাহানি যে তোর হেল্প করানির আগে, তি আগে শক্ত অইয়া উবা লাগতই। আমি উসাদে মাতিয়ার যে বেগর মা তি মরকসি গুড়া থ। তি ট্রান্সপোর্ট আমার দাঁড়ি না, ওরে আছে নাই। তো মরকসি গুড়া হলো পুরা একদম ওরে বিন্দা গজে হাতে মুঠান ধরিয়া ধা বুলে না উড়া দিদি তা, ঠিক উসাদে করে তি, মানে উড়া দিয়া পই তি, যেমন ফার্স্ট এইড আনা করিয়া তা, ফার্স্ট এইড আনতে চাই কর। বেগর মা চাকু সো আহান কর, সেফটি পিন আহান থ। বেসিক যেতা ইয়ো উতা না, আমি তো উতা মাতিয়ার আর কি। হান্তে তি মানে ফিজিক্যালি স্ট্রং, মেন্টালি স্ট্রং, হ্যাপিনেস, উতা ওভারঅল আমি মানে উতার গজে কাম করিয়া এবাকা আমি মানে যৌথ কাম করে করে বহুত অ্যাক্টিভিটি করেছি আমি। বারো আমার পেজহানাত গেলেগা ফলো করিও হাবিয়ানে, হ্যাঁ, ফলো করিও, উহামায় গেলেগা দেখতারা নিয়াম পারা। ইভেন আমি কোভিডর সময় মাঝে পয়লা যেবাকা কোভিড হান আরম্ভ হইল নাই, উবাকা বারোমুনির মাঝে আমি গিয়া হেলথ ক্যাম্প আহান করলাংগা। আচ্ছা। যেহানর মাঝে মানে ডক্টর প্রিয়দর্শনীও আসিলি, মুনা আসিলি, পিছেদে বারো আমার বন্দনা আসিলি, তেই মানে আসিলি, তেও মানে সিনিয়র নার্সিং করেছে গো। যেমন আগো ডক্টর গো, আগো ফিজিওথেরাপিস্ট গো, যেমন আমার বেয়াপাই জেলেইসৌতা হাবি তানু ভলান্টিয়ার হইলা, আমারে বিভিন্ন জায়গাতো মানে ফুড আইটেম কালেকশন করলাম, বিভিন্ন জায়গাতো আমি মেডিসিন কালেকশন করিয়া, যেবাকা মানু ডক্টরের কাছে হসপিটালে জানানো হইলা নাই, উবাকা আমি তানুর ঠারানোর মাঝে গিয়া আমি হসপিটাল গো ফো করে দিলাগা। নাইস। উবাকা বুড়া বুড়ি তাই কাঁদে কাঁদে আমারে আশীর্বাদ দিলা। That is our achievement. Right. That is priceless. That is priceless. আমি কোনোগরে রূপা দেনা নাও পারিয়ার, আমি কিন্তু হারৌ আনতে না পারিয়ার। রাইট। মানু আগর হিনান যদি কাঁদের, উগর আহির পানি আর মুছে পারিয়ার। উতার তো গজে আমি কিত্তা করে নোয়ারি। হাই, হাই। একচুয়ালি, হাই কথাহান কিয়া বুলে আগরে আগই পাংলাক করানি হান দরকার হান। হান্তে দিদি, আমার সোসাইটি হানাত, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সোসাইটি হানাত, আমার যেতা নিঙল আছে, যেতা উঠে আইতারা সৌ এতা, তানু ইলতাই আমার আগত দিনের সমাজর পিলার আকিগো। তানু হয়তো বর্তমান যুগর যেতা অবস্ট্রাকশন আছে, ওতাদে খানিক ডাইভার্ট অয়া হদিয়া আমার জাত এহানরে তানু প্রমোট করতে হয়তো খানি হেজিটেট ফিল করতারা, আমার ফিজেত পিত্তে খানিক হয়তো হেজিটেট ফিল করতারা। কিয়া বুলে মডার্নাইজেশন বুলিয়া মডার্ন বা আল্ট্রা মডার্ন কালচারে তানু ফলো করানি রাস্তা আগদে অসি ও সৌতারে দিদিয়ে কিতা সাজেশন দিতেই আজিকার দিনে? এহানে আমি মাইন্ডগত থইয়া, যেবাকা বেয়াপার পাংকালান যেবাকা খুললাং নাই, এহান মাইন্ডগত থইয়া আমি খুলেছিলাংগো 2019-এ। ওহালা আমি মানে গ্রুপ অ্যাক্টিভিটি করলাং আর কি। আমার গ্রুপ আনাল তাই ক্লোজ গ্রুপ হান আছিল আর কি। কোনো মুনি মানুর আমি এলাও নকরিয়ার। হান্তে হুদালা বেয়াপা আছিলাং আর কি। হান্তে আমি কিতা করলাং বুলেতে ওয়েডনেসডের মাঝে ফিজেত ডে বুলিয়া থইলাং আর কি। বারা আমি ফিজেত ডে দিয়া যেমন থিম আকিয়ান থইলাং। আজি লেইচন্দনলো থিম আহান করো, আজি গ্রিনলো থিম, আজি ইয়েলো থিম, উসা করে করে। আমার ফিজেত উতালো পিদে পিদে তানু ফটো পোস্ট করলা আর কি। ফটো পোস্ট করলা হান্তে আমি বারো আমার তা মানে বেয়াপার মানে না, আমার তা না রূপা পয়সালো মাটি হারৌ না হইয়ার। কিন্তু এপ্রিসিয়েট করলে আমি যে হারৌ হইয়ার। হাজলো হারৌ হইয়ার। মানে মা যে কতি হবা সপ্তাহে আজ কুরান তুলিলে তা বুলে ওহান মানে, উতার মাঝে আমি হারৌ হইয়ার আর কি। এরে জিনিস আর হার না পিতারা অনেক মানুহে। ঘরর মানু যেমন না হার পিতারা। আইতে কি হবা তাই বিপর্যয় আনস বুলে যদি থাকা তা আনি তারা, যে হারৌ হইয়ার। হান্তে উসাদে আমি যেমন, আমি এতারে মানে প্লে ওয়ে মেথডলো আমি মানে কিসাদে করানি। ঠিক উসাদে আমি ওয়েডনেসডে ফিজেত ডে থইয়া থইয়া, ইয়ে করে করলাম। পিছে ইয়ারলি আমি অনলাইনে মানে কন্টেস্ট করলাম আর কি। বেস্ট ফিজেত কন্টেস্ট বুলিয়া। বেস্ট ফিজেত কন্টেস্ট বুলি আমি করলাম, উতামায় ফার্স্ট, সেকেন্ড, থার্ড দিলাম। অনলাইনে যে কম্পিটিশন করলাম, উতার পিছে আমি অফলাইন যে এমআরই যেহান করলাম, উহার মাঝে বেস্ট ফিজেত, বেস্ট ইয়ো, উতা আমি করলাম আর কি। উসাদে করিয়া এবাকা কিতা হইল বুলেতে, পুরা ট্রেন্ডিং অ পড়লিল আর কি। চাকচাবিনা ফি পিদানি, বারে এহান কুল কুল দে হইলাং আর কি। মানে মনে করে এহান খানি ট্রেন্ডিং করানিকা বুলি আমি কিতা করলাম, মেরাং মেরাকে, যেমন চাকচাবিনা ফি পিলাম, ওহান লগে বার মানে শুহান, মর্নিং ওয়াক শুহান লাগিলাম। সানগ্লাস আহান লাগিলাম, খানিহান প্রমোট করানিকা বুলিয়া খানিহান তো তা, মানে পিঠিয়েদো জাগা, মুঙেদো জাগা, উতারলো মানে ইয়ো হান করিয়া, ওয়েস্টার্ন, ইস্টার্ন, মানে উসাদে স্টাইল করিয়া, বারো উসাদে করিয়া খানিহান মোটিভেট করে, এবাকা পুরা ট্রেন্ডিং হইল নাই। এবাকা তি ফেসবুক হান খুলিয়া চা, প্রত্যেকগো জেলেইসৌ একদম পুরা বিভিন্ন যেমন কালচারাল মিট কিতাইতোর মাঝে, ফ্যাশন কন্টেস্ট আহানর, ফ্যাশন কন্টেস্ট অনেকগো মিসআন্ডারস্ট্যান্ড করতারা, যেহান স্টাইল মারতারা, কাটিং মারতারা, আরে, ওহানরে আমি প্রাউড ফিল করি, আমার কালচার হানরে প্রেজেন্ট করিয়ারগাতা। আমি যদি কোনো অনুষ্ঠান আমার জিয়ারগা, আমি এই বেয়াপা যেতাই আমারে মণিপুরী পরিচয়হান দিয়ারতা। আজি যেমন তিয়া হাসুন, মি তোরে বহুত এপ্রিসিয়েট করে দি, পাগড়ি আওয়া লাগাছ। পাগড়ি মানে কয়েতগো। হ্যাঁ, কয়েতগো। হানতে এহান তো আমার মানুর যেমন, এহান মানে ইয়োহান নাই, হ্যাঁ। যদিও এহার কা বুলে বহুত নেগেটিভ কমেন্ট মোরে করতারা। মিতে নেগেটিভ হইতেই পারে। হ্যাঁ। পজিটিভ নেগেটিভ থাইতই। মিতে বহুত এপ্রিসিয়েট করে। মোর থটহান এহান নাগই, মি মালঠেপে গিয়া সারিয়া এরে পাই কয়েতহান লাগিয়া না বহেসু। মোরে মাততারা বহুতে যে দাড়ির লগে কয়েতহান কিয়া লাগারতা বুলিয়া। হানতে এহান মোর থটহান যে মি মোর সমাজহানরে যতিহান পারুরি মি মোর চিন্তাধারালো মি প্রজেক্ট করুরি, দেখা দেনি মনাউরি, হানতে এহান মোর থটহান। যাই হোক, মি হাব্বিরও এপ্রিসিয়েট করুরি, যেতা নেগেটিভ কমেন্ট করতারা তারও ওয়েলকাম, যেতা পজিটিভ কমেন্ট করতারা তার হমা দিয়া থাকাত। হানতে মাত দিদি। কিন্তু মানে এহানি মাতানি মনাউরি যে আমি যেমন যে কোনো অনুষ্ঠানে আমার, জিঙা গাঙর মানু মাতুরিতা নাগই, গাঙর মি নাউ মাটি কোনো নাউ থাই হানতে নাউ দেহিয়ার। হানতে যেমন আমার মানুর অনুষ্ঠান আহান অক, মুনি মানু তা হাব্বিয়ানে শার্ট প্যান্ট পিদা আইতারা। আমি এই একমাত্র মানে সমাজহান রক্ষা করানির কা বেয়াপা তাই বইয়া আসি। শাড়িহান পিদিয়া গেলেগা, ওই মা কিয়া শাড়িহান পিদলাই বুলে পড়তেই তাই। হাই বুলে তা, হানতে আমি হদিন আমি মাতিয়ারতা, এহান তো আমি বুদ্ধি আহান নিকালাং আর কি। আমি বেয়াপার তরফেত্ত আমি মালঠেপ আগো মানে আগরতলার মাঝে আমি মানে বেয়াপার তরফেত্ত নাগই, মানে হাবিয়ানে মিলিয়াই মালঠেপ আগো, তানু বাক্কা আগে মানে ইয়োগাছি, সুমিত্রাদিগাছি, মানে ধ্রুবগাছি কিতা তানু মালঠেপ আগোর জাগাহান লসি। এবাকা হাবিয়ানে মিলিয়া মানে ওগো মালঠেপ আগো করতাঙাই। হানতে আমি হদিন হাবিয়ানে শার্ট প্যান্ট পিদিয়া আসি, হানতে আমি মাতলাংতা যে আমি উরে ইয়ো, ফেইচম পাঞ্জাবি খুত্তেই এতা মানে রেন্টর মা থইতাঙাই। উতা পিদানি সারা মালঠেপগোর মা এন্ট্রি নাউ দিতাঙাই। উসাদে করে মাতলাং আর কি। হানতে আমার ট্রেডিশন ওহান যদি আমি মেনটেন করানি মনেয়ার, খানি করে স্ট্রিক্ট অনা লাগতই। Not only for বেয়াপাস। It is applicable for everyone. হবাই আর, এহান একদম নোটিসেবল কথাহান মাতলে। কিয়া বুলে আমি আমার কর্ম এতা দেখিয়ার, বেয়াপা ওই কোনো দিন চুড়িদার লাগিয়া বা অন্য ড্রেস লাগিয়া মালঠেপে নাউ যিতারা। হোয়ারেজ আমার মেইল যেতা আসি, মুনি আসি যেতা, আমার ডাঙরিয়া গিরি গিথানির মধ্যে যেতা মুনি আসি যেতা, তানু স্যুট প্যান্ট লাগিয়া যিতারা, একদম পয়েন্ট টু বি নোটেড, হায় এরিয়াহান, এহান বহুত হবা এরিয়াহান। তো গিরি গিথানি এহান নোট করানি দরকার, এরে পয়েন্ট এগো, হানতে দিদি মাত। হ্যাঁ, মি হানি মাতানি মনেহান আর কি, মানে হুদালা মানে আকতার গজে প্রেসার ওহান ক্রিয়েট না করিও। বারো আরাকহান মি মাতানি মনাসিলুতা যে, যেমন মি বাংলাদেশও গেসিলুগা, আমার ইয়ে আনকা। উপেই গেসিলুগা, দেখলুতা হাব্বি মানে তানু থ্যাংক গিভিং যেবাকা অর উবাকা। হাব্বি মুনি মানু অমুক জাগার প্রেসিডেন্ট, অমুক সেক্রেটারি, অমুক অমুক বুলে বুলে হাব্বিকে এপ্রিসিয়েট করতারা। কিন্তু যেতা বামুনি যেতা আসিলা নাই, বামুনি যেতা মালঠেপগর মাঝে, যেগর মানে লাকড়ি চুলাহানর মাঝে, যেতা দারু চুলার মাঝে রাধিয়া যে এমাটি গামো, এমাটি গরমহান আসিলতা উবাকা, মানে মার্চ এপ্রিল টাইমহান আসে, মানে আর কো মানে পিছে একদম মানে গরম। একদম গরম, মানে হিউমিডিটিহানও বেশি। রাইট, রাইট। ও জাগার মা তানু মানে গ্যাসও চুলালো নাউ রাদেসি আর কি, তানু লাকড়ি চুলালো রাধিয়া, হাব্বির কা বুলে ভাত রাধিয়া তানু রাতি 12টা 1টা পেয়া বাসিয়া আসি আর কি। উতার কা বুলে কো থাকাত চুটি নাউ মাতলা, বেয়াপা কিন্তু তা বামুনি। হানতে আমার তাও দিলা বামুন বুলে বুলে হমা দিলেও না অইতই। রাইট। গ্রেটিচিউড মানে ওহান মনহানাত থানা লাগতই। তানুরও মানে হাইলাইট করানি লাগতই। তানুর স্টেজর মা কাকরিয়া, তানুরও মানে সম্বর্ধনা থানা থকর। রাইট। হুদালা মালঠেপগর মাঝে গিয়া বামুন বুলিয়া হমা দিলেগা ওহান পিয়া না অইতই। ওহান মানে মাতানি মনাউরিতা আর কি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তানু মানে আমার ব্যাকবোন না, তানু মানে বহুত মানে ইয়ে করতারা। আমি মাততে গেলে ভান্ডারাহান রাদতে গেলে তানুরে যেতা মানে ওয়েজেস যেতা দিয়ার মানে যেতা মানে ইয়ে দিয়ার নাই। বহুত কম দিয়ার। তি ওহান কম্পেয়ার যদি কর, তি যদি কেটারার আগো কিতা কিতা দিয়া আনলে, কতি নিয়াম পারা রুপা ডিমান্ড করতারা। হানতে তানুরে ইকুয়ালি তানুরে ও রেসপেক্টহান, বা তানুরে ইয়োহান মানে দেনা থকর, মানে মি মাতানি মনাউরিতা। হানতে দিদি, এগো বেয়াপার পাঙকাল এগো এনজিও আগো। হানতে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর বাইরে দিদিগাছি কোনো অন্য জাতির মানুর লগে বা অন্য কালচারর মানুর লগে কোলাবোরেশন করিয়া কোনো অ্যাক্টিভিটি তা করলাইতা, করেসতা? হ্যাঁ, কোলাবোরেশনতে নাও করেছি, আমি এই করলাম। মানে হাদিয়ানে আমি কোলাবোরেশন করানি চিন্তা করিয়ার। কিন্তু ফার্স্ট যেহান অ্যাক্টিভিটিহান আছিল, নেপালটিলা হাবিলেতা। নেপালটিলা মানে ইন্টেরিয়র, মানে ঔহান মানে আগে মিতে হার নাও পাসু, মিতে গিয়াও আছু, পিছে ডর পাইতো, হানতে মানে উগ্রপন্থী আছিলা গাঙহান আরকি। ওকে। মিতে গিয়া বদা আসুগা, মিতে মানে খানিয়ান ক্রেজি টাইপর মানু আরকি। মনহান মনলে মানে জঙ্গলেও গিয়া হমিতৌগা। মোরতা ঔরর মাঝে হমিতৌগা। লাগলে মি মাছ ধরানিত লামতৌগা, হাবিলেতা। ইমে আধারহান অইলে ডর পাউরি, আরতা। দিদিলো টটারানিরে বহুত নুঙি লাগিল, হবা লাগিল, হারৌ লাগিল। হানতে দিদির যেহান ভোকালগো একদম রাজনীতিবিদ আগো টটারে। হানতে ইন ফিউচার রাজনীতি খেলানির কোনো প্ল্যান আছেতা দিদিরতা? না, রাজনীতি সম্বন্ধে আমারতা খানিক বিটার এক্সপিরিয়েন্স আছে। হ্যাঁ। কিয়া বুললে মোর হৌরিয়কৌ রাজনীতির মাঝে আছিলি, বিনা সিনহা, লেট বিনা সিনহা, মোর মামা ঔরকৌ লেট বিমল সিনহা। মানে তানুর যে ট্রেজিক ডেথ আহান যেহান অইল, ঔ মানে বহুত আমার সমাজহানরতা বহুত ক্ষতি অয়া গেল আরকি। হানতে আমারতা মানে বিটার এক্সপিরিয়েন্স আছে, হানতে। রাইট, রাইট। ঔহানর প্রতি মানে খানি মি দূরেই থানা মানে হবা পাউরি। মি নিঃস্বার্থভাবে দৌর কামহান হিসাবে মোর মানে মনহানাত্ত যতহান করে পারুরি, মোর সামর্থ্যহান মতে, অতদিন মি গারিগোলো যতদিন পারুরি, অতদিন মি নিঃস্বার্থভাবে কাম করানি মনাউরি। রাইট। দিদি, হুত্তুমে য়ারি দিয়া বহুত নুঙি লাগিল, বহুত হিকানিরতা মি হিকলু আজিকার এরে পডকাস্ট খণ্ডহানাত্ত। মি আশা করুরি আমার গিরি-গিথানি যেতা হুনলা তানু, বহুত পয়েন্টেড কথা কতহান মাতলে গিথানকে, বহুত ইম্পর্টেন্ট য়ারি, ঔতা আমার দর্শকে থিক পেইতাই। মি আশা করুরি আমার বেয়াপা যেতা আছি, গাঙরে বা শহরে যেতা থাইতারা বা আমার ইন্ডিয়ার বাহিরেও যেতা থাইতারা, তানু এরে পডকাস্ট এহান চেয়া হদিয়া তানু এপ্রিসিয়েট করতাই বুলিয়া মি নিংকরুরি। দিদি, শেষবারের মতো, লমইলগা আমার খণ্ড এহানাত, পার্ট এহানাত, আমার অডিয়েন্সরে বারো বেয়াপারে দিদি কি সাজেশন আহান বা টিপস আহান দেনা মনেইতে? বেয়াপারে মি এহানি মাতানি মনাউরি যে হারৌ হারৌ অইয়া থানা, কোনোদিন মন খারাপ না করানি, বারো মানে নিজর ট্যালেন্টতারে মাঙনি না দিও। মোরতা লাইফহানে পেতে লইল বুলিয়া না লইও। ট্যালেন্টহানরে যত আমি যত ঘসতাঙাই মাহি, যত ফ্লোরিশ করতাঙাই মাহি, ঔহান মানে যত ঘসতাঙাই মাহি, ঔহান আরাকৌ যেমন গ্লো করতইগো। হানতে কোনোদিন গিভ আপ না করানি, নিয়াম পারা কাম করানি। লাইফর মাঝে চ্যালেঞ্জ আইতে পারে, ঠুকরতে পারে, মানে নেগেটিভ কমেন্ট দিতে পারে, বাধা বিঘ্ন দিতে পারে, কিন্তু কোনোদিনও গিভ আপ না করানি। যেবাকা তি এবাকা, যেবাকা সাকসেস অইতই, মানে তোরে, তোমারে যেতাই বাধা দিলা, হুদ্দা বেয়াপা বুলিয়া নাগই, হাবিরকা বুলিয়া মাতুরিহান। ঔতাই তোমারে এপ্রিসিয়েট করতাই, ঔতাই তোমার পিঠিয়ে দিয়া আইতাইহান। ঔহানি মাতানি মনাউরি, বারো বেয়াপা বেইবুনি যেমন আছো নাই, হাবিহান আগর আগর রেসপেক্ট দিক, আমি আগর আগর দুষ না নিকালেক, না পর্থেক, বানা পেয়া আমার জাতহানরে আরাকৌ ঙাল করিক, গ্লোবালিহান রিপ্রেজেন্ট করিক। ঔহান মাতে মি মানে মরি ঔহান মাতানি মনাউরি, লইকরানি মনাউরি। দিদি, হুত্তুমে আজিকার এরে পডকাস্ট এহানাত আহানিরকা বুলিয়া গিথানকরে মি হমা দিয়া আরাকৌ থাকাত জানাউরি, কিয়া বুললে মাতিক মূল্যবান সময় এহান আমার এরে পডকাস্ট এহানাত দেনিরকা বুলিয়া, দিদি হুত্তুমে। আর গিরি-গিথানি, মি আশা করুরি আজিকার পডকাস্ট এহান হাব্বিও এনজয় করলাই। যদি থিক পেয়া থারাই, ঔতাইলে আমার কমেন্ট বক্সে বাগিও পডকাস্ট এহান কিসাদে লাগিল, কিমে লাগিল। লগে কুঙগো কুম্পেত্ত চেইতারাই বা চেইতাও, ঔতা প্লিজ কমেন্ট করিয়া বাগিবাং। হানতে আমিও হারপানি মনেয়ার আমার পডকাস্ট এহান কুম্পেত গিয়া ফৌসেগা। ঔহান বুলিয়া আমার পডকাস্ট এহান এহানাতে লম করে দিবাং। হমা থাইল।